Kitabu cha Maira, muryango wa 42, mustari wa kwanza hadi wa 11, unaamba, "Here kapala kathamanizho madzi, ndizho roho yangu ithamanizho, h'ewe Mulungu. Nasikira k'iu ya Mulungu, k'iu ya Mulungu ariye moyo. Nindafika rini kwakwe na kuwona usowe? Matsozi gangu gadzakala chakurya changu usiku na mutsana. Kila wakathi manaamba, 'Ahikwe Mulungu wa kwako?' Kahi za huzuni yangu ninakumbukira zho nirizhokala kwenda na kundi ra at'u na kualongoza kwenda kahi za nyumba ya Mulungu. Makimbiga jerejere na maira ga muv̱era, kundi ra at'u rikisherehekea. Kwanoni unadzikundza, h'ewe roho yangu? Mbona unahangaikazho ndani mwangu? Mukuluhire Bwana, mana ndamulika iye kaheri, mwavizi wangu na Mulungu wangu. Roho yangu idzadzikundza ndani mwangu, kwa vizho nindakukumbukira uwe, h'ewe Mulungu, kula kahi za ts'i kumbola muho wa Jorodani, kula kahi za kirere cha murima wa Herimoni, kula murima wa Mizari. Kilindi na kilindi vineihana kwa mukururuma, kwa mutharamuko na madzi ga kwako. Miretho yoyosi na maimbi gosi vidzakira dzulu zangu. Bwana analagiza mahendzo gasigogoma mutsana na usiku, wirawe u hamwenga nami, voyo kwa Bwana anigeraye uzima. Nindamwambira Mulungu, ye mwamba wangu, kwanoni udzanisahau? Kwanoni nende nikiomboleza kwa kuteswa ni hadhui wangu? Misoza yangu i here idzabandwa-bandwa kwa ut'u wa kuhukanwa ni mahadhui angu. Kila wakathi manaamba, 'Ahiko ye Mulungu wa kwako?' Kwanoni unadzikundza, h'ewe roho yangu? Mbona unahangaikazho ndani mwangu? Mukuluhire Bwana, mana nindamulika iye kaheri, mwavizi wangu na Mulungu wangu."